Хьаким Рекорд. Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. А, нах вӀашагӀкхийтта. Вай тӀа даьхкача мискача. КӀалбахаш хьаьший ба тӀа даьхка, вай тӀа гонахьа лоалахой. Укх хьанах Зальматага воаш йоагӀаш дувцаргда вай. Гон дувцаргда йоагӀаш хьа. Шоана дувцаргда. А, Зальмат, хьа да вахар, хье дехар мегар аьнна хете укх иналзага. Даьла да вож мел да хӀама цхьанне а вац, хье цхьанне а вац, тарза вац. Даьла да вож мел да хӀама деши, иштта шалла чӀоагӀа тарза, цхьа иштта дӀавар боз вар, иштта хьо йоагӀаш. Бакъ вали цӀена. Хье я мегар аьнна хете. Хьайна яхаш, хье яха, Далла, сона мар лохо дердах, я то бухе а дош хьайна хетаргдале. Варгахьа. Хетадеча хьона сосар да вай. ХӀана аьлча, хӀара яз а йолаш. Ӏа къахьега мегаш да яхаш. Оаха къахьегаш гӀулакх. Даьла гӀур дуне ниӀамага вотехка юхатӀа а доагӀаш мац, хьа даь-наьна раьза а беш мац, хьайжа веза къахьегаш мац. Хьо раьза хургда, бакъда хьо раьза хургда. Хьона цӀа йигача, вестам хьо яха юхатӀа а йохкаш. Паччахьа сийкараз оццул детта, хьанаьлла иш ер воккха. Курсат вахто. Бакъда укх сахьата хьона хетар хӀунда? И де дуне меттел йоккха а хетар, хоза а хетар, хье хӀана хетар, шен дошо сату йикъе, йоацӀен дери бухте. ДегӀа унар дана е, аз тидер хьанде дана хетар тахана. Бакъда хьона хете Даьла гӀур, Даьла да вож мел да таман даха. Сама хьа иштта хьадахьа хоза атъяхи. Ӏаламат хоза маша, и боккъал майлин кхоъ ма дар Даьла гӀур, дер мат. Со яз мегар аьнна хьайна хете хул йоагӀа. Кхетта боагӀа маж мах санна еза яз йолаш дац. Цу тӀа хьона цхьаькха. Хьаькха хӀунда хьа аьнна яц. Хьай дас ма дийха ахча доахан деш. Хьай дегӀа бош меха. Даьла гӀур, сай дегӀа хӀирма махьаббат санна, хьай дегӀа меха тӀехьа хоза ма хетар. Мужгит, сийсаз, хьалетта доади, тарихи тӀамуржо, иш кхолуб де а сайга йоагӀе. Даьла мегар аьнна хьайна хетар юхатӀа а атта а Зальмат, хьалва шо а атта а мех. Цу я мегар аьнна хетар йоагӀаргья а атта, я мегар аьнна хетар йоагӀаргья а атта. Со хьайна со рала ма гӀо яха. Я мегар аьнна хетар хьона сона сен, бакъда хьона цхьа а даржа, укх сахьата сен дӀагуш бар, хьаэца Дала къайла хӀур кхаччалца. Вайна дуру дукха вожа пост хьаьта дӀатӀайоахаргва хьона со те, курмехкарий дагадеха. Бакъда, укх сай хӀуттаьнна, шо ма юхаветтар хьехада. Дуне Дала мел кхоллача хӀамал дукха а да, Дала мел кхоллача хӀамал хоза а да, Дала мел кхоллача хӀамал лакха а, лохо а да хӀама. ХӀаьта а да цхьаккха саг вац хьа а, зи тӀа а. Бакъда, доза вац, маза а да, хоза а да, хьаийца, мел во дале, мел хоза да, мел дика дале, мел дика да. Доацаш хьанна гӀура, хоза доацаш, са да доацаш. Аз, о, дуне тӀа хоза дар ма лаца. О, дуне тӀа хоза дар, боккъал да ян кханца, дегӀа никин, я, бекхац. Цул хоза хӀуш. Цул хоза да, боккъал латта, шин, та, ец, я, ха, ши, ец, хана. Аз йоа, диан, та, я, ец, он, беал, ма, ши, я. Я, ец, он, беал, ма, ши, я. Амин.